Aweht'alim naak, pan Poqomchi' q'orb'al wilik taqe q'orik oon b'ihnaleem chi korman naqamanam kiwach noq ne inqehchaaj taqe. Je' rukab': kik', ib'otz', b'aaq. Noq inqehchaaj taqe q'orik wili, inqamanaa' kiwach, inqaq'or: nukik'eel, wib'otz'aal, nub'aqil. Xayeew rehtaal, pa rukuxiik xkojarik: eel, aal, il. Xa re' la', ma' xa re' taj taqe i kok' q'orik wili wilkeeb', wilik 10 chi kok' q'orik taqe eh re' kib'ihnaal aj. Re' taqe wili: al, aal, el, eel, il, iil, ol, ool, ul, uul. Qilow ki'ib' ixib'oq rehtalil: ch'umiil, ach'umilaal. Chikop, ruchikopaal. Ixoq, rixoqaal. Uhtz'ub', ruhtz'ub'aal. Ism, awismaal. Q'ixin, ruq'ixinaal. K'isiin, nuk'isinaal. Chee', ruche'el. Q'ool, ruq'olil. Paat, rupatil. Atz'aam, ratz'amil. Wahq'eq, ruwahq'eqil. Ixq'eq, rixq'eqil. Kaq, rukaqil. Saq, asaqil. Ch'am, ruch'amil. Kow, rukowil. Keem, wahkemol. Q'uninik, ruq'unul. Qojtz'ihb'anoq pan Poqomchi', qojq'oroq pan Poqomchi'.